Ole adi buha, para kbalek ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Padati pa batrang ya na puli nei Mauri, mai de kata habayangu. O Mauri ma, buri ki ma we maringu la na yayi. Dangu kama piaku bama li kaloga bama rangi ya na pulu mu yaka na limu, nam pano papeka gama lainie ma bulu daba ma. Tarima kahi padangu wi ma o Mauri ma. Amingu. Ole adi buha, ta dalu ngara nei Mauri Yehu Karitu na Mauri da. Na parenungkan da duta la na yayi walungu ta buku renungan Wasiat, na judul na Ai Pangalanya Na Kanyuru Walungu Mauri. Tokanakan na puli nei Mauri nam takatoma da lei duta la na yayi walungu ta kitab Rutu, ta kawodu 4, ta dalaru 14 bagian B. Nama winangu. Pa ohya na ngara nei Mauri nama dama bulagu. Nama dana dujakugu, lapangka la na yayi bamu kolinya, na olimu napa daupamu. Ole adi buha. Gera wuka dumu hatau-hatau nama langa raha ya, na kapia tu moruku nampa tuwungu badan haduka ati. Da aimang ole adi buha. Pasti bana doku na ati na, bana pangadanya gaha manaina nam dadi di ta dalu moruku na. Bana raha ya nama yila moruku ma dana moda me kaduna nau. Ainya na lodu ta NKB 195, nama winangu Kendati Hidupku Tentram. Diciptakan oleh Horatio Spafford, na lodu nau dina tuli kia ole adi buha mulaka bana lia na haduka moruku. Daku malara ya na parahana. Gane ya ole adi buha na parahana ya wegana Horatio? Dama kalung maya na parahana. Na ana na muni bana mati mulaka bana kadaku demam berdarah. Nau nam kawunga bana raha. Nam kadua dawal kina, nam dadi takur umana. Na paramana na usahana, ladu na nawu mutung nek. Daraka haduka maya na atina. Taliu wali kina kanawu, da ana na mawini da matoma patuha. Mati kideka. Mulaka na kapalu bana tenggelam. Na lodu ya wegen ole adi buha bana patomanya na ihi atina lei Mauri. Gana wika ya Mauri di winang. Tano ya langka duta ole adi buha. Patarangke ka na pulu li nei Mauri wegana walung ta Rutu. Ainya na mawini tau Israelu na ngara na Naomi. Duna yaka na lana Elimeleku yaka da ana na moni da matoma duha. Bada halaku ta negeri Moapu. Padaungu tau manyabe ya. Toma ka ta kota Moapu, ta paraingu Moapu ya wegana. Ta ana na moni dam toma duha ana ni Naomi. Deki mawini Moap de ya. Taka taliu na nau mati dap de. Dap aimang anat. Dap dujak na. Mulung ne kana ati nei Naomi. Gaha manai taka kugu ka winang ta dalu ati. Kak bali kanam. Kaku toma baja. Ta paraingu gu, kaku toma balnya na uma na inagu yaka na amagu. Winangu Naomi. Take Mauri dana bula manya Naomi. Dana bula manya Naomi. Hatau na weyena na mangarangu Rutu na. Ainya bana keri ya Naomi bana bali ta Betlehemu ta paraingu na. Toma kanau Rutu, duna ainya ka na moni tau Israelu madaupa ya, na mangarangu Boas. Walungu nau dindadi Obetu, walungu lei Obetu dindadi kai Dautu, na raja na parangu Yuda atu. Bada lolok ya ka na lara moroku nei Naomi, pamila ati ki ya ka. Takataha bali na lara maila na paraha nei Naomi. Ainya Mauri na mahadidi karaha ya pangalang. Ole adi buha duta tano ya langka tau Harani la na yayi. Yaka aikang ka taharui moroku da na paraha da. Tamaila moroku da na madadi. Mai de kata paharai pangalanya lei Mauri. Maduna di. Na boti da walungu ta padaungu mai ya ka. Na piaku bana pamaringu pamalala da. Na piaku bana palimagawa da. Na piaku bana pahaili da na ma pabetangu. Ba ya ya Mauri. Duna pengu peha ya. Amin. Ole adi buha mai de kata habaya. Na tubali gama ka Mauri bama karadak tahagam. Tarima kahi padangu wi maka la na yayi. Bomu boga ma kaloga bama rangi ya na pulu mu yaka na limu. Pamadu gama ita ati wai ma dumu Mauri ma. Amin. Ole adi buha tam nau tudu na paraga da duta la na yayi namu ki kam like, subscribe, dangu kam bari ata oli ati da oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja YKB uta yaka duta bulu da bada.